Đúng wel, a mi a ma ji bar chang he, nkoh he nhong loi chương trình truyền hình te kang Pakoh Pakoh he, nda Báo a nha Phát thanh Truyền hình Huế nư. Đúng wel, a mi a ma ji bar chang he. Tŏ a nga trưng koh, a nga koh păng kong, apa Tây Bắc nda xã A Lưới 1. Ko đe wi đin tŭ định canh định cư, ân i bôn đa panoh, pasol noh đong koh, koh Pâr Ay. Ân tia i bôn ti đa nhong, đang tŭ ân định cư ân lư kiểu mẫu, đang tŭ mương a lĕ ân tia. Ân ai koh, ma tŏ ân kuai tui bôn đa tă, tŏ 15 ko mo neh noh. A lưng koh, klưng ni tui a boh dân, ti kuai Pakoh ân ăt đang tŭ neh. Kơ đe yol tŭ muh klưng noh ân đia tuh, tâm bi ko tiak tanah ni tata. Ko tiak ni ăt, prua tơmpă ân tata ni. Đon neh, u đa a wah tui, moi noh, ân tŏ tŭ klưng noh ân koh đe bôn đŏk kisoh, ta lai, tŏ neh pơrnô ji nư. Nkoh he nhong moi kơ ma. 15 ko mo, ko đôi moi loi tong ân toi, a jên ma lam a kai ân ten kơnian, tŏ ân đong ân ket, u jor sĕ tŏ tŭ thơng la lô ko mo. Đa ko a jên tong ân toi, a jên ni bôn tui pacho, bôn pacho, tŏ tŭ klưng noh prua ni ta. A lưng kơloh nhiệm kỳ, ân tŏ pe kơlong a kai thô. A nha lĕ ma đu tui tang long keo, năm ni đa choh te ko mo ân tôp nkoh, ko tŏ neh ma koi tui bôn đa kơl kentŭ pe ji tui. Tơmeng koh, ma kua 15 ko mo, i ting te ngai ân klưng tui a boh dân ân tôp i cho ăt. I ăt tơmong tâm đang tŭ neh. A lăm ma toi pe ka jŏ ân tĕ ngai neh. Ko đe nưm u tui tŏp na kai ân ka ket tĕ ngai ân tôp nkoh. Nkoh a jêh tong ân lư, ân đon tŭ ân cho ăt Pâr Ay neh. Mân tŭ wel, ân wi klưng tŏ 112 a ƀoh. A lưng klăt 500 nă ti kuai. Ân tiă te wel 4, wel 5, a nha te wel ân kơnoh, ân đa xã Hồng Thủy ân tiă. Ko ta klia pơtưi ân đia tuh siang rpu số 9, ko mo 2009. I ngai neh, đung wel Pâr Ay ko ân đa xã A Lưới 1, thành phố Huế. Riêng từ 15 năm đến nay thì khó khăn thứ nhất về thôn Pâr Ay cũng đã ở đây là 112 hộ. 15 ko mo neh hơ nô, ti kuai dân he đang tŭ ân tơme cho ăt Pâr Ay neh. Đe jol klưng noh ân đia tuh tâm tŏ tŭ ko tiak neh tata. Lĕ khăm ko tiak, a jên ân ƀon đa tă tơnoh tơrbet ti chiăm pơnăn. Wai klưng ti kuai, đe nơm đe pok tă thê, lăng i mănh ko tiak, a jên wi tưn tŭ neh tata. He wi ƀon tơmu, a lưng ti kuai dân ân đang tŭ ân tái định cư Pâr Ay neh. Mâu kơninh ân ƀok nkoh, ko lưi kla tŏ tŭ ma măt neh pơrnô. Bi noh ân lư đia tuh, tŏ tŭ kơninh ân lư inh. Ko tŏ tŭ ko tiak neh tata, jên ƀon thin pơr ăt tơrmong. Năm ân lư, ko tŏ 80% tŏ a ƀah dân ân ăt đang neh đơi lĕ khăm ko tiak tata. Ân ăt tơroh ân tŭ nkoh, ân tŭ ân tái định cư Pâr Ay wi klưng tŭ ko tiak pơđai klai. Ma ko tiak nkoh ân lư nkoh. Ko tiak ân đa klưng a ƀah dân, ân tŏ tŭ wel Pire, La Nga. Mâu wel ân đa apo tŭ mâu phần ko tiak na tô. Jên ân ƀon tŭ đa wah tâm tŭ định cư Pâr Ay. Hon neh, năm ân jon loi. Ko ching klưng tŭ a ƀah dân ân đang wel neh. Ma lĕ khăm tâm ko tiak tata. Neh ko tơleng ko tiak, ân đa cho ha ưm, bi tor son ket ket, te krong đung, đa pe a ƀah dân. Klung koh đa wi tŭ a ƀah achai Lê Văn Bạ. Sông nă ti kuai klung a ƀah achai Bạ, ma nơm wi a li 150 mét vuông ko tiak ân cho ha ưm. Ngeh pe a ƀah ko đa rơpô ƀok tâm ma tơleng ko tiak ân ket ket. Ân joh tŏ 500 mét vuông, ân jên ân ƀon tŭ đa choh tâm tal ân jia a ưm. Noh nôm tơnoh, ân đa lư tơrưng tŭ na ti kuai dân đang neh. Prua ân ƀon đa rơpô, a đa pe a ƀah dân neh. Ma kua tŭ tŏ 15 ko mo a jêh. Đơi pơrơ̆ moi noh ha mơh nkoh, ân đa tơrpor. I kisoh ti lăt, a lăm ma toi noh ân ăt mal. Jên a wi tŭ ngai mong koh, wi tâm tơleng ro ân pưt. I ƀon tŭ đong cho ha ưm klăt nkoh. Dạ, bên đây là đất ở vẫn không có, mà nhưng đất đồi vẫn không có chắc cái, Ko tiak i ăt ko phi, ma ko tiak tata, ko đơi lĕ ƀon. Nhà nước đa jon đung. Jol tŏ ko tiak ka tata, ko đei lĕ ƀon. Vaih ntŭ mo nhui ƀon đŏ rpo. Ko đei đŏ apo ta la ƀoh mơn jia. Phải nói rằng cuộc sống của bà con dân tại thôn Pâr Ay của xã Hồng Thủy cũ và hiện nay là xã A Lưới 1 cũng đang gặp một số những khó khăn nhất định. Nkoh i ƀon tông tŏ nlư. Ko păr ăt tơrmong, nđa ti kuai dân đang tŭ ân tái định cư Pâr Ay, ko đei jol pưt đia tuh. Klŭng ko, nlư ko đei tŏ tu ko tiak ka tata. Lĕ khăm ko tiak ka tata. Vaih đia tâm klŭng pruă ni đŭng ta klâng đề án kinh tế. Klât nkoh ni, khet tŏ tŏ pruă tơmpă, nđa ti kuai dân he, ma lĕ wi tơ i ƀon đŭng parưh. Koi ko, te klâng i tơ noh, nkoh. U đă vaih tâm ti lĕ a ƀah ân kiđit, đang tŭ ân tái định cư Pâr Ay. U đe a jong, năm ta ring, tâm lưng chung ca xã A Lưới 1. Kuma 2009, siăng rpu số 9 kua jă tui u đă rloh tâm tŏ tu klâng noh đă tui kue dân đang xã Hồng Thủy ntia. Lưng ko, ko tŏ thŏ tui kue dân ăn ăt đang wel Môi alưng ăn klăt ƀar tơ ning pe phần số aƀoh dân đang rloh đung su. Klŭng ƀar kuma 2010, 2011, tŭn ta nghị quyết nđo ủy ban dân tỉnh Thừa Thiên Huế nđong ko, huyện A Lưới ntia ma kua tui đă khởi công xây dựng tâm đă klâng aƀoh dân ăn rloh tui đung su, ƀi đung ni ăt đang tŭ ăn tơme, tŏ tua ngă koh păng kong Pâr-Ay. Jol i đă yư a lưm mo tui i ngai ăn tơme ƀon đă tă tâm ntŭ tái định cư Pâr-Ay i ngai nkoh, cán bộ lãnh đạo huyện A Lưới ntia ko đei ntoi i ngai, đe năng đe tui mpah jên i ƀon tui đă chỉ đạo. I nhong tui ring tâm tŏ tu pruă ni xây dựng đang neh. Pruă ni xây dựng đang tŭ ăn i định cư ko đei krai đe tŏ tu kutiak ăn i ƀon đă tă đă klâng tui aƀoh dân đang klâng wel tŏ tu Pi Re, Langa nđa xã Hồng Thủy ntia. Wi klâng tui kue dân ăn đah lơi wi khăm phin teng ko ăn cán bộ đang koi pacho. Wi ko ăn a lưm mo đe tui Langa ưm pi dai klai nđa klâng wel Pi Re, Langa i jon kutiak tâm tơroh ntŭ ăn i ƀon đă tă đung klâng noh tâm công trình hạ tầng ăn kơnoh. Sự chỉ đạo quyết liệt ăn i ƀon đă tă rơ̆ nkoh nhă đe tui ƀon đă vaih tâm ntŭ tái định cư ăn lư tâm. Klâng đơn vị ăn xây dựng nđong koh nđo mương môi a lưng klâng tŭ ăn tăi kơnoh, măm ƀok tui ƀon đă rchŭng tă pijơ tâm tŏ tu đung i ăt, trường học, hệ thống điện i tơ rô ti nga. Noh ăn rchŭng a ti nkoh ko i hơ wi nưm lăm ăn ƀon tui đă piña tâm tŏ tu pruă ni ƀon đă pijê tâm đung ni ăt, ma đe jol ƀon tui đă vaih tơrơng tin tưởng nđa tui kue dân ăn cho ăt đang neh. Đă ti lăt tŏ a lưm mo jă tui ăn đia tuh tâm ƀi kơna pơrjeh, ƀi tăng ăn i ƀon tui đong pătŏ vật liệu. Ko ƀo siăng a nhăn đia tuh klâng đơn vị ăn i ƀon rchŭng i xây dựng tâm ntŭ tái định cư. Ma kua tui kơchoh tă tâm tŏ a lưm mo noh ăn hôi, a jên krai tâm pi rơ̆ pơtăm ăn i ƀon đă kuăt. Tŏ tơdi kuma 2011, ntŭk tái định cư ma kua jơ tui ƀon đă khánh thành, a nha tơkui dân ma kua chŏ ăt. Kơlŭng đŭng tơme lư khâm tŏ koh pơngkong, a lưng tơkui dân kua ƀư năng tui klă nông mo ăn ƀo priu siăng rơpŭ kơlŭng lom pơlŭng. Hiện tại cũng đối với điện và nước, hiện tại cũng điện là 100%. Tơkui dân đăng neh kua wi jơ điện. 100% ma ƀoh dân ăn wi điện ê đơi. 95% ma ƀoh dân ăn wi đa ăn chăn. Năng jol 5% ma ƀoh dân ăn jôh khăm i ƀon pa cho đa ăn chăn. Kon tŭ ni ăt a jong, kua lĕ wi tui hôi i ƀon pa cho đa. Nước thì bên từ cách đây về đây ở khu tái định cư đây thì nước thì bên nhà nước chỉ dựng nước tận nhà. Sôr kua wi đi khăm đa ăn i ƀon đơi. Wah ƀư năng tui trŏ jel tâm đa pơrơ̆ ntŭk ntiă. Lưn nôr lom, a nha điện ma khăm ni. Đăng tŭk tái định cư Pâr-Ay xã lĕ môi wi ƀar vấn đề ăn lư tui tŏ tŭ prăk tơmpă. Ntôm koh, kua klưng a ƀoh dân ăn lĕ wi khăm kua tiak kơ tăt tăt. Pơrơ̆ ngkoh, mă đei wi tui mua a ƀoh ăn wi kua tiak, kua đei ƀon đăp pi tah. Ƀar, kua tơkui dân đăng neh đei lư pưt tui đŏng đơi tơmot tơm tŏ tua ưm mơnưng. Neh kua mă tơleng kua tiak ăn i ƀon đăp pi tah nđa lĕ mă đei tui a ƀoh dân. I ting a ngôh, tal ntŭk kua tiak ăn i đăp pi tah neh, kua đei lư pưt klât tơroh kua tiak ăn ƀi panier đa sŏ ân klưng tui a ƀoh i đung tă tâm, pơrơ nda chai Lê Văn Bạ đo rpu. Đon neh u jon i hôm, i ting tâm ƀi klong mong kô, kơ tui koi dân đăng neh đei lĕ yoh lư ngeh i ƀon đung tă o wi kơrpeh tŏ tui kâo tiak tana, tơrnoh tơrbet, pơnăn i chiam ân lư a jai nư. Wi lĕ ma đei tui a ƀoh dân đei pŭk manh tâm kâo tiak pơdai ndo tikuai ta klŭng tong za. A jin i ƀon i tui đa tă tâm tơrnoh ha ưm, i ƀon tui đung đai tâm lĕ ma kơ ma kâo đei pali hloi. Yol neh, kâo ro ưm ân lĕ wi o pơrơ ân lưn đo kâo đia đon nơm pu. Kâo mon neh, chung ngeh đe a lĕ ma đe tui ro ưm đăng tŭ tái định cư Pâr-Ay kâo đe pơrơ ân kôh. Kâo ê kôh a lĕ ma đe tui ân đia tuh tŏ tui pơrcha ân tiăt kâo mo ưm, ndo kâo mon neh kâo đe tŏ a jin nư. Riêng hiện tại cũng rất mong sự quan tâm của Đảng, Nhà nước hiện tại là với bà con nhân dân ở đây là mong muốn cũng đầu tư. Đe lui mal wi đe tui ƀon đa tơbran đo Đảng, Nhà nước ƀing nôm tơrnoh pơnăn i chiam. Klŭng kôh, i ƀon tui đa reh tâm nôm tơrnoh ân wi kơrpeh kinh tế klât kôh, pơrơ long keo jing. Năm ân nơm i tui lăm nôm a ưm kôh, kâo kâo mo mo ân wi tơmua, kâo wi khăm pơrcha, tŏ kâo mo ân lĕ kâo đei đia tuh hloi a jin nư. Nói chung là dân ở đây thì vẫn là thiếu thốn, vẫn gặp về vấn đề nói chung là kinh tế để mà nuôi trồng này nọ thì vẫn còn. I tông tali, kâo dân đăng neh kâo đe yol klŭng noh ân yoh khăm. Kinh tế ta tơrnoh, pơnăn i chiam ma đe yol đia, kâo lĕ wi tui khăm kâo tiak tana neh tă, lĕ wi tui hôi ƀon đung parưh. A ƀah kư roi klŭng tui kơrŏ, ma lĕ ƀon tui ân tŭ neh tă lah, lăng tŏ ân tŭ ân choh săk. Wi tui ƀon đa choh săk, kâo đe nơm i tui ƀon đa pơrcha, đa pe kơsai, ndong no ƀo. A lĕ ma noh ân đe lư đia tuh, klŭng pruă tơmpă, ndo klŭng tui a ƀah dân đăng neh, pe klŭng tikuai ân ƀeng pran, i pŭk sua tâm pruă ân tă tă tŏ tua ngan kơnoh ân lư. Kâo đăng neh, kâo đe tui lĕ ƀon pruă amơh ân wi hôi ƀon đung patŏ tơroi. Yoh i pi tŏ tui klŭng tikuai ân ƀeng pran, đei nong i tui lĕ ƀon pruă neh tă. Wi lĕ ma đe tui a ƀah dân ân ngôh tâm ten tŭ ân định canh định cư Pâr-ay, i choh ăt tâm tŏ tŭ ân tŭ ân tiă, yen wi tui kâo tiak tă tă. Ană ân tikuai dân đei đă chom, tơtăng to tâm a lưng đia tuh tŏ no pro biu. Pira a ƀah a moh A Liêng Thị Hăch ni, a moh wi roi kơrŏ, yol ka yo ân kôh kâo pŭk tă tă the tŏ tui sa a lĕ pe. Nong moh ân ƀuih ma, kâo đe wi đe tui u ƀon nong cho tŏ tui đung, a lưng ni ki choh tă. Ndo a moh Hăch, ma wi đe tui u ƀon đung patŏ tâm kơrpeh. Klât 10 kumo ni roi kơrŏ, hoi neh đăng a ƀah a moh kâo kua wi tikeh lăm kơrŏ. A nhan kua đe tui i ƀon đa tĕch sông puh. Wi kâo, a ƀah a moh Hăch ma ƀuih wi tui đoh đia tuh. Pira ân kôh, đe wi đe tui lĕ ma ƀah ân i pŭk tă the, chung ka kơmpai ka yo. A kai ân ka ket ân kôh, kâo đă patŏ tâm a đai vŏ a ka pale. Nếu như có được nhiều có cái dự án giống như là bên xã, huyện, tỉnh nhà có quan tâm thì giống như chị thì ước mơ là nuôi những Năm wi dự án noh xã, noh thành phố, kâo đe wi đe tui rơng hôi đe tui tă parưh pơnăn i chiam. Klŭng a ƀah dân pira a ƀah kư, đe hôi đe tui ƀon đung roi klŭng kơrŏ, klât ân kôh. Đi làm thuê Bình Dương với hoặc Sài Gòn đi làm. Ở nhà không có làm. Klŭng tikuai pŭk tă the tâm tŏ tui Bình Dương, Sài Gòn, lăng tŏ tui klŭng tŭ ân kơnoh. Kâo đăng neh kâo đei lĕ ƀon pruă neh tă. Kư tâm me cho tŏ tui đung, a lĕ mai ngai neh hê nô, kâo ai. Klŭng tikuai đei mal a wi pruă neh tă đăng neh. Jin i ƀon i tui đă chăm tâm a đă ƀah a peh a kai a kon. Dự án cũng rất là nhiều dự án như chăn nuôi bò, rồi dự án trồng chuối cũng có. Nhưng mà cái mang hiệu quả giống như trồng chuối, Đăng neh ma kua đe tui wi lĕ ma đe tui noh ân dự án, ân pira kơrŏ ban thăm canh, i choh pe kơ i mô. Tikuai dân đe ma lưn nor lam i tui, i rơchung tă nư. Ntô, kâo wi đe tui ƀon đă tă. Ma plô ni prăng ngô lư đia, weh klŭng tikuai dân đe pita. Tơpang kôh, wi noh ân lư đia ân weh 112 a ƀah dân ân đăng tŭ tái định cư Pâr-ay tơmŭk ân đia ân kôh. I bôn tiếp cận tâm tô̆ tu klưng aval vốn ane vay, i bôn nung parưh kinh tế a bôh. Cô đei lĕ vi hôi i bôn đa thế chấp tâm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, a jên i bôn i tui đa vay vốn ane tă cha. Năm ân lưng cô, kua nă ân kua i tui mot ăt đăng neh 15 kumo je. Ba đei yo hôi bôn a bôh mò, đung mò vi bôn đa cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất ane ăt. Wi klưng a bôh dân i bôn i tui đa apo diện tích cô tiak ane ăt, a nha cô tiak ro, ma nơm 200 mét vuông. Lăng wi a bôh ăn kăt ro nơm. Ma lĕ wi hôi i bôn đa thế chấp, a jên i bôn vay vốn ane tă cha, vay lư tâm đia tuh. Đon neh, vay lư tâm đia tô̆ tu pơrmal, ane bôn i tui đa tơlăt đia tuh, jor săr đa tikuai dân đăng tŭ tái định cư Pâr-ay. Noh jol chính quyền pe cấp, tikuai dân đăng tŭ tái định cư Pâr-ay cô kua tui klưng kơntư i pi pa tô̆ tô̆ tui xã, tui huyện. Ma klưng noh ân lưng cô, cô đei jol pi lư đăng tŭ cô. 15 kumo je, ma noh pơrmal ane ăt păn pi lư tơleng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, đăng tơleng cô tiak đa tikuai dân ăt đăng cô. Thì mình giống như dân mình mong muốn nhà nước Kư tă thê đa trang trại ni roi alik ma lư jông đung, lăng tô̆ tu pran ma ta lăng ngai siar. Koi cô, ân cư cô đei ăt mal nhà nước por tâm nôm tơnoh, a kai pơnăn nai chiam, cô tiak ta nah, a jên i bôn thin tâm tô̆ tu păr ăt tơmong, lăng i por tă tâm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất a đa tikuai dân, a jên dân he wi hôi bôn vay tâm vốn ane tă cha. Thì trong thời gian tới thì rất mong sự quan tâm của, rồi chính quyền địa phương cũng sớm, cái thứ nhất là vấn đề với Ân lưng a limo noh ân đia tuh ngkoh, i mal chính quyền ne ta laih tâm cô tiak ane ta tă a đa tikuai dân he. Tepang cô, i bôn tui ta laih tâm noh ân đia, jên i bôn cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, por tikuai dân wi hôi i bôn tă a vay tâm păr ăt tơmong ân lư. Thời gian vừa qua là cũng xã với huyện cũng đã phê duyệt các cái nguồn hỗ trợ từ các cái nguồn vốn. Ten neh nô, huyện A Lưới, lăng xã Hồng Thủy ân tiê, xã A Lưới 1 ma kua tui đa phê duyệt klưng aval ane por, te aval vốn đa chương trình mục tiêu quốc gia, ma đei lĕ yua avi khăm klưng mô hình, ma đei lĕ yua lư rlang. Yua hôi đông patô̆ tâm trưng ân lư, jên tikuê dân bôn yôr săr. Xã ma kua tui đa rchung kơning đa tikuê dân, anha tring nhong tâm chung ca abôh ân kidit, đong ân lĕ avi tui khăm klưng tiêu chí. Yên noh mo, ân xã hôi bôn đa tă ngkoh, cô đei đông tamot tâm klung tong ane por tikuê dân. Yua la limo noh, ân xã lĕ wi hôi tă, cô đei pi patô̆ thành phố. A jên thành phố wi a limo chủ trương chính sách, ân ni ta e mo, awi tui bôn đa avay, pi jên tama đa tikuê dân he. Jên tikuê dân ma bôn thin păr a tơmong, wi hôi bôn parưh kinh tế xã hội. Alưng mân tụ đung wel, ân wi klưng tô̆ 112 abôh dân, mân klưng itui, cô đei abôh ân kidit, pira ân tụ tái định cư Pâr Ay, cô đei moi noh, ân pưt itui u katŭk tâm ma đa xã A Lưới 1. Klung tong ane bôn đông tă tâm prŏ tâm pă parưh kinh tế xã hội, tô̆ tu kmo 2030. Xã a Pakoh, mưh Pakoh mbĕ tikuê lĕ moi, đŏ kuăt, i tă kanuăt, ân lĕ năng tui wi abôh ân kidit. Đa koi tui noh kanuăt ân pưt, anha tô̆ tu noh ân lư tui đa hôm a je. Pira ngkoh, ma lưng kitâm neh, cô đei yol tơtăng to, ân wi noh kon tụ tái định cư Pâr Ay, jên nê. Đung wel, ăm nhia ama ju bar chang he. Koi wi tui ta por, te klưng chương trình mục tiêu quốc gia ne parưh kinh tế xã hội tô̆ tu mưh Pakoh, mưh Pakoh mbia tikuê. Kơloh kơmo 2021, 2030. Lăng yol i bôn đa pasol ngkoh, kơ chương trình đa mục tiêu quốc gia 1719. Moi wi tui ta por đa thành phố Huế. Bar ntŭ định canh định cư, ani bôn đa cheng tama đa tikuê Pakoh, Kơtu, đăng xã Long Quảng, kơ kuai tui bôn đa avai. Anha tikuê dân ma kuai tui cho ăt te kơloh kơmo 2025. Alưng ăn plih tui limo noh ani bôn đa tă, kơ hôi tui bôn đa nhŏng bar ntŭ định canh định cư neh, kơ đei klưng tui ntŭ định canh định cư lư rôi tui, tŏ tŏ a nga koh. Tŏ nga mương Pakoh mbia tikuê, na thành phố Huế jin. Koh he nhong ma kơmang. Cái cửa điện á, tức là nơi chỗ cái điện đó gần nơi cầu Tuần á đây, lên đó thì Điện lưới anha karna pơrjeh, kuai ƀon đầu tư xây dựng tơli, lư a o, dăp đo vỉa hè, wi long seng ƀon đo choh. Điện te karna ma kuai tui ƀon đo tơro tinga, pơrơ mon tu đô thị. Alim mo lam đung, alưng ăn rơmai gạch ăn kuso so ăn tơme, anha ăn lư khâm ma tăm. Kơlŭng thô ngkoh, wi mâu đung ăn pơ pơpưt. Chŭng ka ngkoh, u ƀon tui đo pơhôm tăm tŏ tu rơmai ăn lư o dăp đo trưng koh. Đo koh, ku rơmai ăn ƀar ntu tái định cư, anha giãn dân, đang Tari anha Rprung, đo xã Long Quảng, thành phố Huế. Ở đây thì ở xã Long Quảng này thì có hai khu tái định cư, khu ở xã Thượng Long và khu ở xã Tà Rì. Hoi asui, lĕ mo aƀah dân tikuê Katu, ko đei lĕ ƀon kutiek tata, lĕ ƀon đung ăn khâm i ƀon ăt. Alưng kuai tui ƀon đo tâm ran đo Đảng, Nhà nước, ƀiăk lon klưng chương trình mục tiêu quốc gia, ƀar ntu định canh định cư, anha giãn dân, đang xã Long Quảng, u ƀon tui đo avai. Ko wi tui ƀon đo đầu tư por đo Nhà nước, tikuê dân ma wi đung ni ăt, thìn tŏ tu prat tơmong. Đo pơchŭng tơm lưng rơmai ăn seng đo trưng koh Long Quảng. Alim mo lam đung ăn lư a o, đang ƀar ntu định canh định cư Tari anha Rprung, ƀon đo avai. Ko kuai tui, u đo taran tăm prai hên chuar, tŏ ăn chilăt đia tuh, đo tikuê mưng Pakoh, Katu đang neh. Đi yôl i đo yư ƀar xã ăn tiê, Hương Hữu anha Thượng Long, u tiê ƀar xã ăn đi lư đia tuh đo huyện Nam Đông ăn tiê. Ƀar xã ăn neh, u tơme tui ƀon đo ka lư pli chuẩn 19 tơ ni 19 tiêu chí xây dựng nông thôn tơme, tơ lok kumo 2024. Asui ngkoh, mbo tui alưng xã Thượng Quảng ăn tiê, i pơchŭng ƀon vai xã Long Quảng i ngan neh. Teng koh, ăn kuai tui u katuk tăm tŏ noh, ăn lư ƀon a tâm ran đo cấp ủy anha chính quyền klưng cấp đo thành phố Huế, huyện Nam Đông anha Phú Lộc ăn tiê, anha xã, kơlŭng pruă ăn i ta quy hoạch, i pơtŏ tăm aval vốn, i ta avai ƀar ntu định canh định cư, krai tiến độ anha chất lượng ăn i đo kanọ. Là từ khi nhận công việc ở đây á, thì cũng theo quy định của chính quyền địa phương là trong vòng 2 tháng, từ tháng Nô ni ta đung a đo tơ kuai dân, ko he đơi kơ soh ta krai tiến độ. Đơi vì đơi tui mbia ăn đia ƀi thợ thầy, ma đơi ngă kuai tui he ƀon đo ta lai, he ta krai tăm ka nuăt ăn i đo kuăt. A jên tơ kuai dân ma nhă i ƀon mŭt ăt. Ko vi ta por te chương trình mục tiêu quốc gia 1719, a nhă tŏ ni rchŭng ati đo chính quyền te mương. 68 aboh dân ko i hơ vi nơm lăm ăn vi đung ăn lư khâm, ma đơi jol i ƀon i tui u ƀon ta poh a ngôh, tăm moi kăleng ăn u ƀon i tui đong pơtŏ, tăm tŏ noh ăn sai kê tao, khâm ƀeng. Kơlŭng koh, u ƀon i tui định canh định cư đang tŭ Tari ko vi 21 aboh dân, a nhă đang Rprŭng ko vi 47 aboh dân. Chŭng ka ƀar ntŭk nta định cư neh, u ƀon i tui đo đầu tư mĕ tŏ 50 tỉ đồng. Năm nay vô nhà mới, thấy cuộc sống tốt hơn và vui vẻ hơn. Cảm ơn Đảng, Nhà nước đã hỗ trợ. Dân he ko vi tơmong ăn lư thin đang tŭn tơme. Cảm ơn Đảng, Nhà nước. Ko i hơ vi nơm lăm ăn xây dựng hạ tầng, jên u ƀon đo a vai tăm ƀar ntŭk định canh định cư. Ntŭk ăn lư trưng pưt ta por 68 aboh. Đah jên tui ƀon đo peta, i tôi tăm ten ntŭk ntiă. Jên i ƀon tui ta tame, tăm đang ntŭk neh, ntŭk prat tơme ngkoh. Ko đei vi tui ta por tăm đing chính sách ăn lư. Ta la boh ăn mŭt ăt tăm ntŭk định canh định cư, i ƀon voi a lư 30 triệu đồng, prat ăn i đo ta por tăm đung ni ăt. Kơlŭng koh, 20 triệu đồng ăn i jel te a val vốn đo chương trình 1719, a nhă 10 triệu đồng ko te ngân sách nơm mương. Kơlŭng thô ăn 30 triệu đồng, a nhă ăn lĕ vi tui pưt, năm ni tơring, tăm mă lưng krpeh, năm mă lăm đŭk. Mă lưng tơ kuai dân he mương Pakoh. Đon neh a dja tui noh anu katuk anu lư kaih. Tŏ pra nen, koi koi tui ta por ta mlâng aboh. I bôn tui đa tă ta lai, ndie tuh te ntop bi vật liệu xây dựng. Te ke a văl vốn nen i bôn jek ngăn, krai đối tượng, krai kơning, ngkŏ i pi tŏ tu tinh thần ăn tâm ran tă ndo tui koi dân. Lĕ vi nơm lam ăn phin ăn ta por ndo nhà nước. Klưng aboh tui koi dân Katu ăn cho ăt đang bar ntu định canh định cư neh. Ma đei lư kơchul manh tâm, i bôn pachung tâm te tui koi klung aboh, klung tong ja. Te klưng a văl tín dụng chính sách. Yên i bôn tui đa tă tâm lam đung ăn khâm, ăn o djăp pơrơ neh. Dạ, cũng được thuận lợi nhiều, rất nhiều. Dạ, vì cảm ơn họ, Đảng, Nhà nước cho mình, Đảng, Nhà nước đŏ jon mu phin, koi aboh ma koi tui i bôn đŏ kâm tâm sổ đỏ, a nha tĕch keo, tĕch tơria, i bôn tui patroi 100 triệu đồng, yên i bôn tui đa tă tâm lam đung lư khâm ma đê. Koi kô, pơrno, tŏ tu đung ni ăt lư thin, ma lư i bôn đa tă đê. Và có hai khu tái định cư trước khi mà thành lập xã thì bà con rất vui mừng. Trước đây thì không có đất, không có nhà. Sau này thì, tui koi dân đang bar ntu định canh định cư Tari a nha Rprung, koi tui một ăt thin, koi đei moi noh ăn ta kil ăn lư pưt jêh nê. Koi kô, tui koi dân ma lư nôr lom, a nha xã Long Quảng ma vi noh ăn lư jêh nê bôn tui pipli tâm chương trình ăn parưh kinh tế xã hội, xây dựng mương đa tŏ neh pơrno. Klung kô, xã đei pơchung tă pipli chương trình mục tiêu xây dựng nông thôn nâng tơme. Ta lĕ ngai khâm bêng klât kô. Purăn thin tŏ ntu định canh định cư đang Tari a nha Rprung. Koi đei jol tă a vaih tâm ntu ăn tui koi dân ma i bôn tui đa pơchung parưh prăk tơmpă. Tui koi dân ma hôi tui i bôn tă a vaih kinh tế aboh. Tă tơrnoh tơrbê tơ siam pơnăn ăn lư tâng. Ăn plih tâng ka ăn tôp đang bar ntu định canh định cư Tari a nha Rprung ndo xã Long Quảng. Koi đei kơrpeh te prua ăn rchung ati te trung ương a nha mương, te kơning i Đảng a nha lom plung dân, te noh ăn rchung tă ndo tui koi dân, a nha ăn vi tui ta por te klưng chương trình, chính sách, klung kô chương trình 1719, koi lư kua u pôh ta mot tâm klung prăk tơmong. U bôn tui đa a vaih tâm ntu ăn trưng ăn lư khâm a đa mương Pakoh mbia tui koi Katu đang xã Long Quảng. Đung vel, ăm nhia ama jô băr chăng he. I por mương Pakoh mbia tui koi, thin tŏ tu prăk tơmong i định canh định cư, koi đei chủ trương đa Đảng. Ta pôh tui mbo, a lưng vi klưng tui chương trình chính sách a nê chăng a đa tui koi mương Pakoh. I bôn tui đung tă, i bôn parưh tă tŏ tu klưng noh. Bar ntu ăn định canh định cư tŏ tu xã Long Quảng kô. Koi đei ntu ăn lư rô đei tui bôn đa hôm. Tu ping kô, ma a lưng ntu ăn định canh định cư tui tŏ tu Pâr-Ay đang xã A Lưới 1. Koi đei jol lim mo noh, đei lư đia tu. Đei koi i bôn tui đa ta lai. Jên tui koi mương Pakoh đang neh ma i bôn tui thin tŏ tu prăk tơmong lư. Bi klong kô, ta por tui phin, a nê bôn đa tă pi khâm tâm mương Pakoh. Mương Pakoh mbia tui koi na thành phố Huế, ta lĕ ngai bôn lư rô tơral tŏ neh pơrno jêh nê. Chương trình truyền hình tê kăng Pakoh Pakoh he tŏ neh khăn tiat jêh nê, he lư ơn păp la nhŏng, ta tu nê nhŏng loi âu, âu pe nê.